छत्तीसगढ़ संगवारी हो, स्वागत हे आप मन के मोर यूट्यूब चैनल अनी सीजी ब्लॉग में। त संगवारी हो, आप मन कइसे हो? आशा करत हँव बढ़िया होहू, अच्छा होहू। हमन मस्त हन संगवारी हो। तो एदे मैं ह तैयार हो गे हूँ, अउ आज हरे सैटरडे, तो हमन ह होली मनाए बर अपन गाँव जात हन संगवारी हो। तो बेबी और ओकर पापा बाद में आही, काबर के वो ह स्कूल गे हे। बेबी अभी स्कूल जाही 11-12 बजे, तो मन 2:30-3 शाम तक आही। और प्रिंस ला मैं ला ल जाहूँ 10 बजे, अभी जस्ट 10 बजने वाला हे संगवारी हो। तो ओकर बाद, काबर मैं आज जल्दी लात हूँ, काबर कि हमन अभी निकलत हन घर, तो हमन अभी सीधा मोतीपुर नी जात हन, मैं कलकसा जात हूँ संगवारी हो। तो काबर जात हूँ, अपन वीडियो में कंटिन्यू बने रहू, काम से ही नी जात हूँ, कुछ होने वाला है, कुछ करत हे, तब जात हूँ संगवारी हो। तो चलो फिर वीडियो में कंटिन्यू बने रहू। तो मैं थोड़ी देर बाद निकलहूँ प्रिंस ला लाए बर, ओकर बाद लहूँ, तब जाबोन हमन ह घर। तो संगवारी हो, एदे हमन आ गे हन कलकसा। दे, अउ एदे पापा ह चल दिस कहाँ तो मीटिंग। कहाँ गिस माँ पापा ह? का बा? ए ना कंझट कट रहे, आ हे नंगारा बजावत हे। पापा ह ओला देखा दिस बाजा, हाथे तन बाजा प्रिंस ह। हाँ, बना हे बड़ी रखिया के। मस्त। तो एदे हमन एकरे बर आ हन संगवारी हो, रांधे बर। अंडा ल तेजू ही तन तनी। मैं बड़ा रांधथों। एदे माँ ह बड़ा सानत हे, आहे ला दाल वाल सब मिक्स करके, अउ बनत हे अंडा अउ आलू के सब्जी, भात रांध डरिस हे, अउ तेल चढ़ा डरे हँव मैं ह रांधे बर। अउ एदे दोनों नंगारा ल अइसे बने करथे। त एदे संगवारी हो, होली के तैयारी, बाबू ह बाजा बजा के प्रैक्टिस करत हे, ना बाबू। हाँ, त ए बोरा म बिछा के बैठ ना गा, कपड़ा गंदा होथे, फिर कैसे जाबो घर शाम को? तो नंगारा ल नी छोड़त हे, तो हम चल रांधथन। तो हमन रांधत हन, दुल्ही पेज करत हन, दुल्ही ल खवाबो भात कहि के रांधत हन संगवारी हो। अभी जो शादी होही तेकर। तो संगवारी हो, एदे बड़ा ह चुरत हे मस्त, एदे अतना बन गे हे, इतना बनाए के बचे हे। माँ बनात हे बड़ी, अउ ए तरफ बनत हे दे अंडा सब्जी। काला सुरता कर रहे मैं, सूपा। देला हे पूड़ी चपकहूँ। माँ बनात हे बड़ी रे। नान-नान। अभी बनात हे अदौरी बरी, ना माँ। आगी घलो बरत नहीं है। गर्मी में रोटी रंधई, हालत खराब है। लोकड़हीन खावत हे। देख ना आसू, एवा मुड़को राब नहीं, चला धर के निकालबे वो। एदे दुल्ही घलोक आगे हे खाए ला। मैं स्कूल में रहूं, नहीं रहा। मैं बहुत जवार निकल गे हूँ। नहीं रहा। एकर मुड़को रही त तीन जन। कहाँ जाबे? रहूं, स्कूल ले आ जा रहूं। हाँ, 2-3 बजी ना। एदे आसू खावत हवे, भात नी खाँव कहि के, ना आसू। हाँ। अभी हमन एक कन जाबो खेत डहन अमली बिने ला, बोहार भाजी टोरबो। तहन जाबो हमन शाम के घर संगवारी हो, प्रिंस के साथ। एदे हरे दुल्ही संगवारी हो, एकर बिहाव होने वाला है ना। हाँ, तो एकर बर हमन आज भात रांधे हन, पेज रांधे रहे हन। त ओकरे बर आ हन, त एला खवा पिया डरे हन अभी, अउ शाम के जहूँ मैं हा घर। कौन गाँव जाबे बता दे, ते तो इंचे रहबे वो। भैया, ए लमसेना हरे। ते भैया कथस आसू? मौसा नहीं कथा? भैया तैयार है ता। एदे। लमसेना रही संगवारी हो इंचे। पहिली माँ ल कैसे पाँव परते से। एकदम तो खाच के निहर के हो, करे ना, पाँव परबे। बाद में पर। ये वो, चल जाकर। हाथ धो, पाँव पर। ये दही। लकड़ी ना। तो अभी जात हन हमन कोठार डहा अमली बिने ला। अभी बजत हे 1-1:30। तहाने जाबोन हमन हा मोतीपुर। हाँ, उधर ही नहीं गाड़ी में। तो एदे हमन अमली बीने बर आ गे हन। एदे माँ ह बीनत हे अमली। अउ आधा बीन डरे हे, एदे बोरी में, पापा ह बीन डरे हे ना माँ। अब हमन ह बीनबो अभी। एदे हमन इमली बीन डरेन, अमली एदे दू ठन, दू बोरी बीने हन ना आसू। हाओ। हाँ, तो अब जात हन कोठार में, चलो। चाबी रिंचत छे अउ। तो अभी हमन ह बोहार भाजी टोरबोन संगवारी हो। आहा, दे त अमली ही वो। झटका लागी, हाथ डाले फेंकाए। चलो फिर घर डहन चलथन हमन। मड़िया तो मस्त गहात गे हे ददा, बन सही दिखत हे ना। अउ मड़िया ह तो अच्छा लगत हे लेकिन। तो एदे हम चढ़-चढ़ के फोटो खिंचाए रहन हमन एक बार। हाय, चढ़त ले थकासी लाग जथे मोला तो। एदे कठेर नान-नान हावे। एदे माँ, ए कठेर ला धराबे, यही से दी। मोहला डहन बा। आय? ए ह बड़े हे। हमर एक साग होही हमर बा। एदे चार, ए चार ला कोई ला मत खवाहू। ओ दे पाक गे हे वो। ओ दे एक ठा पाके हे ओ दे। लाल लाल होय हे देख घला। ए देख, का दु पाकत हे नी ते का। ए दे देख, नइ होय, असने रथे काते लाल हावे। ओहे पाके हे। पाके हे। एक्के ठन तो हे वो, कच्चा हे। मत तोरो। रथे। अउ हे वहाँ दे ऊपर मन में। ए साल पहली फरे न माँ। ए दे चार संगवारी हो, खो के जगाए रिहिस ओही पहली बार फरे हे मस्त। त पहली फरे नहीं। ओदे करा रिहिस हे पुराना वाले पेड़ ह बड़े जतिंग के। अब एला मत काटो माँ चार ला। खाए बर। आहा दे पापा हे, प्रिंस ह तो भइगे। अरे पंखा। आहा दे गद्दा ह तो भइगे, अलकरहा त मोटा। पंखा ऊपर ढा। गद्दा वाले। ऊपर ढा पंखा। टिल्ली। आहा दे उ लकड़ीच हो पुराना वाले ह। पूरा कबाड़ी हो गे हे गा। ए खोल। वारी हो, अभी हमन ह दोपहर के आराम कर डले हन और अभी हमन जात हन भाजी टोरे बर। ए दे, ए वाले खेत में जात हन, तो एदे कर ले रास्ता नहीं है, पूरा एहे लगे है, फेंसिंग तार लगे हेवे, त वो भी करेंट वाला है, बेंदरा करेंट वाला। झनझनाहट वाला करेंट तो नोहे, त रास्ता बर सामने जात हन, तो एदे भाजी वगैरह है, तेला सब तोड़बोन। ओकर बाद हमन ह घर तरफ जाबो, ओकर बाद खाना पीना खाबो संगवारी हो, ओकर बाद जाहूँ मैं ह अपन गाँव। घर पहुँचा के आही, ओकर बाद तोड़ही भाजी ला। जल्दी आ हो, आसू चढ़बे। दे दे मस्त। देसी ओरिजनल वाले दरवाजा। दई, गिर घलो गे गमछा। चलो चलथन हमन ह। पापा ह वाहा दे बोर करा बइला चराल गे हे। प्रिंस ल घलो चल किहिस त गीस नइ हे, मोबाइल धरे हे त कहाँ के ले जाही। देख रहा, ए करा ईंटा पकाए रहिन हे पिछले टाइम, एदे म घलो ईंटा हे, पूरा पटा गे हे। एदे में का बोहे माँ ह ते, आहा डमली ह फेंकाहे माँ। एमा का बोए हस वो? एमा जरी भाजी बोए रेहूँ कथे माँ ह। ए देखो संगवारी हो, चेज भाजी तो गजब के लगत हे। ए कितना सारा हो रतिस, काली धराए रतिस बेचे बर त। नी लेगिस, नी धरइसे माँ ह, कल बजारेच नी गिस त। देखो न कितना सुंदर लगत हे संगवारी हो। अउ गर्मी में चेज भाजी के सब्जी तो बहुत टेस्टी लगथे भैया। हमला, तुमला लगथे कि नी लगे बताहू। ए दे बरबट्टी, चुरचुटिया, अउ ना, नहीं पता का हरे, कलिंदर हरे, का हरे, जगाए रहिसे, लेकिन अच्छा नहीं है। एदे चेज भाजी बस अच्छा है। अउ एदे प्याज लगाहे माँ ह, दे थोड़ा सा लगा हवे, एदे अउ हे प्याज, एदे वाले दोहरी के मस्त हवे। अउ एक राहन हमन भाजी टोरे बर, चेज भाजी ल घल टोरबो, लेकिन पहली बोहार भाजी टोरबो। वाह, इहाँ त भाजीच नहीं हे वो, पूरा ए हो गए, बड़े बड़े हो गए हे, बड़े बड़े हो गए हे। यहाँ त भाजीच नइ हे वो, कहाँ टोरबे? अभी ना फूले बड़े बड़े हो गए हे, दे दे। ये तो फर लग गए हे, दे दे, कितना बड़े हो गए हे, पहली के होही, फूले रहिस। पास में नइ हे, चढ़े लगही, भाजीच नइ हे, भैगे नी तोड़न। चढ़बे तब मिलही, मिलबे, एदे खांधा म हावे एदे। ये तो सुरूच ले बीज बेखत फूले रिहिस होही, माँ ह डारा नी झरे हे कहावी बेखत। पूछव त। ए दिहाँ के प्याज मन तो जैसे जगा हे तैसे हे वो। चेज भाजी बस ला टोर, नइ हे। ये देच खांधा में अभी पल होत हे ते बड़ी। हाँ, कोन जनी देखे लगही। ये तो ऊपर ऊपर में का कनी हावे, नइ हे ज्यादा। दूसरा वाले पेड़ में जात हन देखे बर। ये देव बोहारेच पेड़ हरे। का दतुन? करांजी के? कते, कसही? अच्छा, ये दे। वाह, मस्त हे वो दतुन ह। कांटा हे। ये दे, कैसे जाबो? ये दे, फंस गे हे। संगवारी हो, अपन सुबे बर ब्रश। मस्त। कसही के। ये दे, ये दे मौसम्बी पेड़, जो अभी नहीं फले। कुआं में तो एकदम मस्त ऊपर में पानी हावे। तो चलो फिर वो वाले में जाके देखथन। अब एदे धान ह इही मेर में आय रहे हों, दिन भर बारे हों ना, त पानी मस्त जावत हे। तब चाले ल लगे रहे वही खेत के ला। तो ये हरे पापा मन के धान, संगवारी हो, दे ऊपर ले हे, यहाँ पूरा नीचे तक। ये साल कुछु नी लगाहे, बस धान लगाहे। अउ हदे वो साइड में मड़िया लगाहे। तो ये दिहाँ जाके देखथन अब होही कि नहीं होही ते। इहाँ के पानी ह, ये दे, पूरा ये भथुआ के भाजी हरे, पूरा जाग गे हे। ये दे, इहाँ घलो बड़े-बड़े हो गे, नी टोरे तुमन ह। नहीं हे, बड़े हो गे हे। तो संगवारी हो, ये दे बोहार भाजी कितना मस्त मस्त रिसे, नी तोड़िसे। ये दे सब फूल फल गे हेवे, ये दे बहुत सारा नी तोड़िन त। तो ये धान मन भी निकले के चालू हो गए। तो चलो वापस चलथन अउ एदे अउ बोहार पेड़ हे, बोहार पेड़ मन के कमी नइ हे, लेकिन एदे म अभी चालू होत हे फूले के। नइ हे, नान नान हे। के दिन बर पुर जाही दतुन? एक झन बर के दिन। पापा ब्रश बनाथे। मस्त मीठा मीठा लगथे दतुन ह। तो एदे माँ तोड़त हे अभी भाजी, मस्त लगत हे भाजी में। तो संगवारी हो, एदे हमन ह तैयार हो चुके हन, खाना पीना खा के एदे खाना वाना खा ले हन। बज गे अभी शाम के 5। तो अभी थोड़ी देर में हमन निकलबो अपन गांव संगवारी हो, मोतीपुर जात हन। ये तो मोबाइले में भिड़े हे दे, ओए हीरो। तो हम थोड़ी देर बाद निकलबोन हमन अपन गांव। तो वीडियो में बने रहू संगवारी हो। एदे जात हन संगवारी हो हमन घर। बाय माँ, बाय बाय। तो चलो फिर संगवारी हो जात हन, अब वीडियो ल भी एंड करत हूँ। नेक्स्ट ब्लॉग आप मला मोर ससुराल के मोतीपुर के देखे ल मिलही। तो चलो फिर, और हैप्पी होली सब झन ला।